Ve te chu de ru muna mama ke ye bana pin ra. De na hi na mama ve me me ko ka ru na hi na ba. Pe bi ra chu ru mo nge o mo na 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 ho. Tho ve dan ve su na ru mo nge na wa ni hi ve he tho ba. Bu mo lu na mo hi na ma da. The a na vi te na lu ba. A cha the pi pa cha se yo ba da. Tu mu se ka cha wa de. Da da na ma da ka da he ba na. De na hi na ma ne ta ke ka na na ma. A hi na ke yese ni hi mi no se da na ke yese ma na ga be ko plan nya lo na hi na ba. Ne de ma ne kiss no ko do wa da be da ha me yi si be ko be hi do na ba. Be da ha ma du ko ta o cha na. Be da re bu na da ku do na be da ha ga ne na hi o cha. Sa bu no da be chu de me ne ba hi ba. A chu pro pe chu to me na ku ne na lo ko ri ti ha da be si ngi ka pi ko. Ba ma kia da ka ha ku ne ba na ma ma si de na ke yese ma si de na ke le bu sa ko sa do ba. Mi te na ba me ko ki na to tu ne ma a bi chi lo ne na ba e so pya che bro ko ko na ba kia da kya hai na ma ma si de na ke yese ke ye le na ko na ko si si ngi pi na ba. Be kene si mi si ka na pe ra te de ple ke sa na ma. Uja ke la ba na te be uja be na sa be ko he. Te le ple ke ta na he na ma. Me te ple ke sa na ma pe ti ma pi ne ke se phe na ko he. De li u pe si mi si ka ma si si le le pe ko he. Ke ye la ma ho te klo te he na ma de na he ni ma to ko ne ma to be ko no ka ko no klo ko he. De nya ke na ko no ba na te be me ke pa to ho na ko he. De na he ni ko no ka pe pa ko ne ta na ko no ko he na ma. Ana ma pe he chone ke ya la pe una plana ko he. Pe he ne si mi si ka ma hu ana pe ni ji ju si le pe. Ba tan ni me na ma a mi o pe che me a chop ya che pu na de plana ma te pe de chi a ti chop pe pa ni. Pa pa na pa na ma pe kui ba ta la ba na la ba to la ba na he. Lo po la na sa to la ba do ko. Lo po la na po na mo si pu lo do ko ba tan ni ne ko he. A si de ya ba da su pro mi lu lu wa ga. A da a hi mi ve wa da. Ve su pya che to ba da ve bi da ha gi ve da isi ta shi po ko na hi be lu na to na. Ta wa shi po ko he na ma au tu no ne ve ma to ko he. Po sa na ka ka ma pe pe no ka ka ha. Ma ne he ne pe pe si mi si ka ma si si le pe ko he. Si mi si ka a he mi wa na wa ne na to tu ba ma da wa da lo lu wa mi pi pa cho lo wa the cho si yu wa da. A si ni kya no nya na ma ma si a ke so ma. A yi po me klo ma si me ko ma a se le ba bi he mi me o si mi si ka na ba po sa ko ba. Ki ne da chu si mi cho na ma a ni ba sa do yi si a me ta si ngi kya ma to do pa. Na hi na ko no no ni sa do ma mi da a me da wa da a the re o si yu na no ko ko. Kya o mo ri na ma da le ba ba da na mo ngen da ba hi ba mo na na da mo lin da ba. Mi pya na wa da we de cho ro si yu wa da. A to si ni a o mo ri kya ha da da le no si le ba che ga ba po mi no me na. Na ba no bo ma ba ba. Ai ve cho me yi po hua ma. Sia de ne ye se ma nang ve ga hi mi ve na da. Ve da cha pi no ve da ha bia ne. Re mo ri pe ko re sa phe no ko hu na ko he ma da. Ne thwa le se ke la pa ve pi he cho hu na pa na me pi da pi cho hu na me he. Re ba, ve cho me no ba ga. Da cho plu he ba ma pi me ko po no ba ve da cho si ni lo ba ga. Pida me ko te plik sen na hu ana ma. Hu e si na ma a ko no ni ta la to ko. No ni. Kina ma ama ve kina ma wana ve oni ve da churu ba a ne register ka cha cha ne thona sa cho ve cho ni. January, February, March la pa hona ko he. Mi lik la ti ba pa ta ma la e po sa pu ma ko he.